'I. Toasa, Toasa Kafoa Sukamanu Tigarea. Gou a'sū 'e Losa 'e Rotuma. Gou fạu 60 'e fạu te'. A'sū 'e rȧn 13 ne September 1957. 'Otou rua, as 'on 'otou ö'fā ta Osea Mua Tigarea. As 'on 'otou ö'hön ta Lusi Vafo'ou Tigarea. Atama hạisạsig ta 'ạmis ma le' 11. O, 'i. Ma 'e terȧnit 'e 'i, irisa, iris fol a'u'ua. Gou 'inos ma Anaseini, hȧn ne Malhaha, le' 'on Pili ma Kijiana. Atlantita. Ma 'ạmiria 'es le' he häk, ma put se le' he rua, ma le' he on, ia tam kaunohoag ta. 'E terȧnit 'e 'i, gou ma ma'piog he vol. Wow. 'E terȧnit 'e 'i. Gou rak 'e Motusa Primary. O, 'i. Kilas tā ta se kilas vol ta, ma gou hür se Malhaha High School ma rak 'e form fol ta ma form häk. Ma gou leum se Fiti ma rak form liam 'e Ratu Sukuna Memorial School. O, 'e Ratu Sukuna. Ma form on ta ka gou la' se Suva Grammar School. Ma vȧh 'e tei, ma av het gou tȧrtȧr result ne 'otou rak ta. Ma result ta hot se', ka gou kat pas 'otou UE ta. Ka gou la' ma garue 'e Williams and Gosling account section. O, 'i. Ma garue ma hạ' 'e Maji 1976 ta, ka gou pō se 'otou scholarship, ma la' la rak 'e university, USP ta, University of South Pacific. Ma gou la' ma rak 'e tei fạu fol, ma rē se 'otou diploma in education, ma gou ho' se Rotuma. Ma rak'ȧk tē 'e tei, ma hele' se 2000 ta, fạu 2000 ta, ma gou pō se scholarship hoi'ạkit, ma ho'im se USP, ma rak hoi'ȧk, ma rē 'otou Bachelor of Education. Ma gou vȧh 'e 2002 ta, ma gou ho' hoi'ȧk se Rotuma. Ma rak'ȧk tē 'e Rotuma, ma gou retire, a'u'ua 'e rak'ȧk tē 'e 2012 ta, 'e rēko matanitū te' 'ea 'äe la hạ'um 'e fạu 55 ma 'äe kop la a'u'ua 'e rako, 'e garue. Ma gou a'u'ua 'e 2012 ta, ma gou leum se Fiti, gou ma 'otou kạunohoag ta. 'Ạmis leum se Fiti, ma noh 'e Fiti, noh 'e Suva. Ma hele'um se terȧnit 'e 'i. Fạiȧkse'ea. Tes ta rē ma 'äe a'häe la rak'ȧk tē? Ia rogrog roa, ka gou la pita rogrog ta. 'E rēko av het gou rako, gou kat a'häe la rak'ȧk tē. 'E rēko av het 'e primary ta, av ta 'is 'inea, oi heta famör rako asal ka tipo. Ma 'e rēko gou av het 'e primary ta, 'ạmis la Sapatō, ma 'ạmis la la' se hat puku, ma 'ạmis la mane'a 'e hat puku, ma rua 'on terȧni famör hat puku la nā 'otomis as se fā 'e rako. Ma Monrē ta 'ạmis la la' se rako, ma 'ạmis la panau 'e rako, mane'a 'e Sunday school. Terȧn ne Sapatō. Ma tē ma'oi ne soksok se gou av het gou rako, gou kat a'häe la gou rak'ȧk tē, gou 'e'a ma garue het ne fok fok. Gou pa la' ke la hut 'ahại. Ta 'on'on gou la' ma garue 'e Williams Gosling, gou pa la' la garue la hut 'ahại. Ka av het scholarship ta pō se ma gou leuof ma interview ta rē. Ma gou 'ea se fā ta rē interview ta: Ka diplom tes la rē? Ka ia 'ea la rak'ȧk tē, ma gou 'ea, o, ke gou pa kat rak'ȧk tē, ma fā ta 'ea: Ke diplom het la rak'ȧk tē. Ta 'on'on gou la' ma rak'ȧk tē. Ka gou kat a'häe ra, gou pa kat rak'ȧk tē. A'rȧn garue het fo'ou het se gou. Ka 'e rēko tē ma nā hoi'ȧk tē 'on 'Ạitu ma ta 'on'on gou rak'ȧk tē. O, 'i. Ma 'on tē ne noanoā tạu ma 'ou te' kamat rak'ȧk tē 'e Rotuma, av het 'äe leuof rak'ȧk tē 'e Rotuma? 'E kamataga ta ia ma noanoā, 'e rēko gou kat putsusun ra. La fak se gou 'inea, 'inea tē ta gou. Ka fak se la fäeag'ạkia se lä'riri'i, ma gou kat putsusun. Ma ma'oi gou la fäeag'ȧk ma fek'ȧk ka rē ka 'inea, 'e rēko gou kat seminte 'inea la fak se gou tuk 'otou, 'otou 'inea la tatạu ma lä' riri'i. Kilas te'is atama ta 'e rak'ȧk we have over the 30 years. Av het gou leuof ma kamat tē, rak ta hạ' se ke form liam. Ma gou leuof ka fā ma fū 'e tei ke muri o siki. Ma ia ta 'on'on form tā ta ma rua ta. Av het gou leuof ka kamat 'e form tā ta se form liam. O, 'i. Ma gou ta 'on'on 'otou kilas 'i 'e form fol ta, form häk ta, form liam ta. Form fol ta, häk ta, ma liam. Resön tes ta? Mati accounting. Mati accounting. Gou ta rak'ȧk tē 'e av ta. O, 'i. Ma kota fakmür fā economics sur hoi'ȧk ma rak'ȧk ra se rak ta, ma ta 'on'on gou a'rua rak'ȧk resön. O, 'i. Ma 'e av ta gou 'esea het. Gou kop la rak'ȧk tē 'e form fol ta se form on. Se form on. Av het form on ta säe. Wow. Form fol ta se form on ta. Gou kop la rak'ȧk resön rua. Ma ia fạiȧk pạu. Lesson plan raurau tē ma, kila mak raurau tē. 'Inea a'rȧn gou kat pō la rē a'lelei tē a'rȧn ilu pu. Ti' sir. Ti' sir. Ma ta 'on'on gou far'ȧk ma principal ta kan ma ta nā le'et ma ia hạiasoag sin gou. Fạu tes ta 'äe 'inos ma itu ho'um se Malhaha? O, gou 'inos 'e 79 ta. O, 'i? Ma 'ạmiria la' se Malhaha ma ta peu ti fạu ta. O, 'i. 'Inos ma gou la' se Malhaha. Kamatag ne 79. 79. Mē, gou a'sū 'e 79. 'I. Ma 'ạmiria noh mea'mea' 'e Malhaha, ma 'ạmiria la' se Motusa. O, 'i? Ma fạu he häk ma 'ạmiria hoi'ȧk ho'um se Malhaha. Av ta ma Muriki a'sū. Muriki. Ma 'ạmiria ho'um se Malhaha, ma 'ạmiria noh ma 'e Malhaha, ma O, 'i. Ma roa se' 'otou noh ta 'e Malhaha 'e 'otou noh ta 'e 'otou hanue ta. 'Äe rak'ȧk accounting ma economics 'e av 'esea, ne? 'E av economics kota ko tu ma ta a'rua. O, okay. Ma gou rak'ȧk tē ma av het fā rakot leuof, ili sepa ka leuof, ka pō ia major accounting. Okay. Ma gou rou accounting ma gou rou ma wa ka ma rak'ȧk ke economics. Ma kamat 'e av ta gou wa ma resön 'esea. Le' ta ru ta wa ka. Accounting. Ka 'otou major economics. Okay. Advice tes ta la pō la nā se lä'riri' rak ne rē a'häe la rak'ȧk tē am ni tersi? Lä'riri' ne iris ne a'häe la rak'ȧk tē, ia better mus 'e kamat garue, foho kat pa rē ma. Terạnit 'e 'i, foho ati expose rak'ȧk tē ta, ma tē ma tē 'e terạnit 'e 'i nō ka 'äe la rak'ȧk tē. Ma 'äe kop la famör huag fürmaria. 'Äe la huag maleng het la. Se la 'äe kal pō ra la fer te let, 'äe kal pō ra la fer mas te let. Jen pạu. Tē ma tē, rak'ȧk tē 'e terạnit 'e 'i ia fak se rak'ȧk tē ne university. 'Äe leum ma fäeag'ȧk ma tē ne tē se lä'riri'. Ma le' ta rapa i, ia 'inea ne pa kat rak ra, tē ke ia. Te mani. 'Is pa kokono la, 'e av ta 'is rak'ȧk tē 'ạmis pa 'es la rē, ka pa 'inea. Ma pō rē pas lelei. Terạnit 'e 'i, 'äe rak'ȧk ma tē, rak'ȧk ma pot ta se ta, ka nō ka le' ta pa 'inea, ma rusi ma i ma. Ka nō ka le' ta pa 'inea, ka so yo ruma e. Si ama ho ka don't force ne. Ka le' ta la kop la 'inea. Terạnit 'e 'i foho, ma pō 'e ri ku tē ta. Ma tē ma tē nō ka le' ta 'e pa rak tē, ma ia kop la 'inea tē ta. Vạivại pạu 'i. Jen ti' pạu 'e av ta 'os se av te'. Tē 'e av ta, av 'otomis. Okay, ma le' ta kop la 'inea. 'Äe ka ia na me la tutung ia. Terạnit 'e 'i le' ta 'inea ne kat 'inea ra ka la tutung ia. Advice tes ta la pō la nā se o'o'i? O'o'i 'e rēko 'oris role 'e hanue ta as parents. O'o'i pō 'e me fak rako, family office ia stakeholders. Ma ia ma stakeholders fol. 'On tā fā rē rak ta, 'on rua o'o'i, 'on fol matanitū ta. Ne iris ne 'on'on rak ta. Ma 'is kop la rē 'os garue ne mos 'isa. Fare lä'riri' rak ta rako ka pot ta ma 'inea se 'io. Terạnit 'e 'i lä'riri' rak ta kat rak'ȧk ra se le' ta huag 'atmai ma tu. 'E rako ka pot 'e rē ne tē. O'o'i ta 'on'on garue ta. La rak'ȧk se le' ta to vau hina ma huag 'atmai. Matanitū ta ma famör ne 'on'on rak ta, iris ta 'on'on garue te' la hạiasoagan. La lä'riri' la pō la pot 'e tē ne la la rako. Rak, 'ī. Pō rī ta, ma puku ma tē, matanitū ta ne iris ne 'on'on rak ta. 'Ī. Ma o'o'i 'e terạnit 'e 'i, iris kop la nā av la 'io. Pō 'e nōnō ka mumua 'e av ta, o'o'i nā ma le' se rak ma fu', 'atmai ma lelei ne le' ta, tē ke fā rak. Tē ke fā rak tē. Ma le' ta fia se fā rak tē 'on ö' rua. 'E terạnit 'e 'i ke, le' heta kop la, ö' rua kop la. Ö' rua nō ka pa 'es le' ta la rak lelei ma kop la nā se 'or lä'riri' rak. Aier, oi. 'Äe kop la. Le' ta leum se rako ma, lä'riri' rak ta rak'ȧk musio, ma hö'm se hanue ta ma et 'on'on ga. Aier, oi. Nōnō ka lä'riri' rak ta la rak tē ma vȧh, ma hö'm ma, ma tē ma no. 'Ī. Ö' ma pō, ö' rua kat lä'riri' ra paura garue. Garue ta hanue te'. Garue ta ta'. Le' ta rou ma hanue ta ma ho'im 'e rako. Ma ö' rua vȧh. 'Ī. Av 'on le' rē rak. Nō ka ö' rua ma pa ne rak ta, av 'on le' rua ta. 'Ī. Pō 'e ö' rua kop la rē 'oria garue ta. Aier pạu. 'E av ta 'äe fupfupu, do you remember having any role models? Ma 'on famör 'e Fiti ne Rotuam ne 'äe 'io se 'e av ta'a ma pō ma hạiasoag se 'äe la huag fe'en ma garue ma 'e rako 'e av ta'a? Oi, gou 'e primary ta, famör ta hạiasoag pạu 'e av primary ta ma, fak se ne gou pō, hen te' li vo fo'ou, hen te', ia la ma hen puer ne rak 'e av te' gou tä'e, ia kat hen puer ne rak, hen te', ia hȧn ne hạiasoag ti' pạu 'ạmis, 'e rēko fā rē rak 'e av ta, 'äe la hoi sarang me mi ama ma, fā rē rak ta, hen te', ia fak se ia hạiasoag pạu, fak se 'ạmis la, la gou la ma la. Fe'en. Ia. La fe'en. Ka hen te' ta 'on'on, ka ingoi rako, 'e rēko hoi to piri ma, gou la pō la 'e won 'e rue'ȧk tē won dong terạn fol. Ka rue'ȧk tē 'e fakmür dong terạn hif ne fol. Ta gou tape'. Gou 'e kamatag tä' mua ka 'e av fiang ne fo. Ma av ne la ter togi gou tä' fo. Av ne ka ter togi gou tä' 'e mua. Ia. Ka hen rak tē hȧn ne Togina. Ia hạiasoag pạu gou 'e av te' gou kamat 'e primary. Ma gou huilim se secondary ta. Ma famorit ne mina ia hạiasoag ti' pạu se gou, o we Fat. 'E av te' gou rue'ȧk ma, ke pō se pō we Fat. Gou soi me Form 4. Oi. Gou kat pas 'oto Fiji Junior. Oi. Av ta Fat rak'ȧk tē la mo. Ia ta principal te'. Oi. Tē. Ma fạu te' pe se 'oto Fiji Junior la vȧh. Ma fạu te' tu se ka ia ta la vȧh 'oto serat chun. Oh. Ta. Ma av te' gou pe ma gou kat pas ra rue'ȧk ta ma gou soi. Oi. Gou lucky gou ol ni lu. Tau pil se haro ma ium ti wan ma. Oh, ma 'äe soi me mi asi. Ma nōnō ma far pa pa o hen rak ta. Hoi' ma leu se duru ma ia. O fak se, ira na la recount. 'E rēko 'oto woodwork ta. Gou ruis ta. Oi. Ta 'on hün se 'äe kat pas. Gou fail ma 'e rēko 'oto woodwork. Mo ia. Fak se gou ko 'oto woodwork ta la ruis gou fo fak se ngat pe rue'ȧk. Ia. Kat hoi sarang e. Ma ka ta la lelei. Iris ne maka. Iris ne mak pepa. Oh. Ma 'otou projects, Ilesa, Atalifu. Atalifu, ia checks, ia 'oto projects, ma. Lelei, ia. Pas, la fong sarmi tu, mak fong ne pepa ta. 'Otou, ma result ka ngara sila. Penta ka notch. Ma, ia kal pō ra, it can't be 2. Ia. It has to be something but 2. Ma ta 'on'on gou fail. Oh. Ka pungina, fail. Rusun atakoa ta. Rusun isi te tu. Ma rusun atakoa te' tor se 60, 70s. Ka rusun itu film ma arak sa ko Ma io, ma gou fail. Mele se gou fail ma ala ma gou kat pas ra 'e reko ki pati ti la hoi 420. Ne gou la sir, gou la pas la pō. Ma 'otou ö'fā ta kelkel, ö'fā ta ka veu te mi la leum se te'. Mele se Maj 'e 1974. 73 le ta gou 74. 1974. Ka ö'fā ta veu te mi se Fiti. Ma ia ta ho' mo si. Ma recount wek result ne. Ho' mo ma sur'ȧk se Ratu Sukuna. Ia leum se rak. Pe leum se Ratu Sukuna. Ia leum se rak ta ka principal täe auta pet menegri mamao. Oh, okay. Ta ma ia leum hạifäegag ma fā ta. Ma fā ta 'ea, o mana heta se fom liam. Oi, mele ma. Gou leum, gou sur se fom liam. Gou 'ea, gou kat pas 'otou fitsun. Fā ta 'ea se gou, se kokono kati heta. Fin. Fin ruak mo kita la kali ko. Mo la ma. Rak ma term one, wek ma term two ka 'is a ti te 'e gou sui sio. Tapen 'otou results ka 'ea, se kokono ko results. Pe o ma ani te 'e te fom liam. Te ma ti te se lä'riri'i kat pas. Lä'riri'i si kompri. Ma 'e famör rak 'e rak ta kat iris ta 'inea gou fase pas. Pas 'e fom häk. Ne principal ta ma ö'fā ta. Oi. Gou täe garue'ȧk 'otou New Zealand School Certificate fom liam ta. Garue'ȧk ma gou pas. Oh. Na to ruek hati ta, ruek hati ta. Rue'ȧk fom liam, rue'ȧk fom on. Gou pas ma gou apply, gou fā' puku la sur se Grammar. Oi. Ta gou rē, gou pas ma gou la ato la soi. Ko no ka heu la check check la heu la 'inea. Ano ma heu ne. Gou la' ke se Grammar. Ka ö'fā ta se ka ö'fā ta la' se Grammar. Oh, gou ka leum se Fiti. Ka gou noh ma ka ho pang mo to ko ine Fiti. Oi le. Ka gou la all new ki. Ka 'e reko ö'fā ta ta 'on'on ma far pō. Oh, gou ki soi se far. Gou ta soi me 'e reko ö'fā ta. Ka gou soi te rako. Gou all new ma gou ta ere se rako, okay. Far. 'I. Okay. Ma 'e rako hoso hua kete 'otou fadi, 'otou uncle Cross. Jos Malami ni. Cross Malami ni. Au täe garue'ȧk te au tu la ma garue Wilson Cosley. Ka scholarship heta dasingu. Oi. Ma fā 'e scholarship section fat fā sauci. Ma ia inu yuru te tol fos. Oh, okay. Fā ta 'ea 'otou uncle ma ia. Fā' het 'e form het tu. X. Leum. Come, come, come. Io, se ma kita. Leum, leum, ka Esther, leum, leum. Ma gou io, his 'otou uncle ma ia. Fā' het tu. Ka Esther, fi io. Io, totoro. Hai takal hu aku mula sio reply ma. Pamna scholarship te'. Sili mo. Se fā Fiti. Bo scholarship ta nā se rei Fiti. Aier. Oh, yes, na fā ta ma fā' yes ma asa, 'on uncle ia. Oh, 'ea se na ko 'otou fā heta, 'otou nephew. Faki o mel hi sio ne tista la musi. Mi he ka mo Wilson Cosley. Oi. Mi he si mo ma 'ea, oh, scholarship te'is täe la musi. Noh ka 'e pa rako e. Mara ko paula he la. Ka noh ka 'e garue. Ma ia la nā scholarship te'is. Ka scholarship. Aier. Oh ia, oh. Ke ma scholarship mo para. Ma sa gou ia o tempted gou ka isi linda tunga 'e pō late enroll. Ma ia 'ea la leum kau ke ia rak 'e ti. Ia ta heti che Raiwaqa Primary. Ma gou vehe ta ma hoi mo sanu ta gou ho to. Pe pa mati aku. Gou la' se USP ta, gou enroll. Oi. Aki pa si pō io. Okay, ma gou te win se Cosley. No no mi tai. Iris ne hạisoag se gou. Gou pō ma rak ma ut se gou. Ma gou 'ek se 'Ạitu, Gagaj 'Ạitu, 'e reko ia hạisoag ma gou kat pas 'otou fom on ta ka gou pō scholarship a rua, a rua. Hit gou nā 'otou ias tu se lä'riri' rako. Ene la tune ka gou se 'Ạitu. Aier. Ma ti Mo tu ko ro konta gou ta family ne kat pas ra rua ta. Ka gou rue se USP ta ma. Aier, aier. Fara i. Fạiåksia rogrog he va o, sạio' ne, sạio' he va ne kan mi o professional opinion 'e reko variety of topics, sạio' mumua ta ia. Tes ta 'äe a'häe la pō la sok 'e Rotuma la ut'ȧk se rere economic development ne Rotuma? Ka his ne kan invest ne. Tē ta 'os ot ni ka economic development, nōnō ka 'is la rē economic development ma 'is la mane'ạk 'os natural resources. Tē rua. It's either we do develop economically and destroy the resources, there is maintain the resources and don't develop. 'Atmot ta mea'mea' sir, ia la be fast. Aier. 'Os 'atmot ta mea'mea' sir la 'is la rē kita develop, yeah. 'Os 'atmot ta kat ti' ra la hajong la te. Aier. Baby. Para i. Ka 'is mo mo ngia hạitạuag pạu ma tē ne develop ne rē 'e pong ni. Ta ma tape' ta 'os meren 'ại fir ta alili ma suof ta ma. Ma pong. We tē ne export market ne 'is rē, 'is ās'ạk ma vạhia. 'Os biofuel ta. 'Os dalo, 'os root crops ta. 'Is ās'ạk ma vạhia ka pa yo kata. Kalau 'e terạnit 'e 'i, kalau 'e 'os 'atmot ta ka niu ta. Kamat 'e mua 'atmot home se terạnit 'e 'i ka niu ta. Aier, rē ās'ạk ma vạhia. Ka me mats ne agriculture rē ās'ạk vạh. Kat ti' ra la pō la supply ia. 'Ī, 'os land area too small. Too small for economic development. Aier. Ka pa Fiti 'e mai. Popau ia. Ka Rotuma ma ngo se ngo ma economic development ne rē la just to suit the size of the island. Ka 'eagke 'is kola, rē ās'ạk ma se koko ta, rē ās'ạk ma vanila, mor ta. 'Ī, tia to kai. Ka kat pō ra la commercialize la. 'Ī, pa 'es la commercialize ka 'is noh le me substantial. 'Ī. Subsistence. No, subsistence. Subsistence agriculture. 'Ī, tē ne 'is commercialize. Aliu ka terạnit 'e 'i 'os niu mokta kamat commercialize. Ma terạn ne 'is la woke 'os niu mokta. Aier. Oi, ana spera kat ti' ra. Ma no 'is la commercialize. Ma lelei la 'is la subsistence commercial. Tē rua la. Ka 'eagke 'is la rē. Oi, 'os 'atmot ta oi ka nga cha oi ka 'os 'atmot ta la tape'. Aier. Se 'is no further. Pas ne ban mani la hạitạuag. Tam sen tam resources ne 'atmot ta offer ni. Famori ne 'atmot ta. Kala no ka la 'is la rē la sil simo. Ma la mea'mea' sir la support. Pongu no wa ite mongkil. Famori ne, nōnō ka productivity low mo, ma ia jen. Ta. Ma low ma jen. Ma ia jen jen ma hao 'e fu rong ta. Ka ia mane'ạk 'e 'on resource ne nōnō la ia la sasap. Famori mut 'or niu ma hao se mor ta. Ma mor ta la ma pa. Ma mut mori ma hao koko ta. Ma koko ta la ma, koko ta fu. Aier. Ma hül se vanila. 'Ī, ma famori mut 'or niu ma vanila. Hao vanila la. Ka vanila kat pō ra la Aier. La fakse la pō se koroa. La sasap. Ma hül se niu. Ta. Ma la' se sala la ma hül se niu. 'On fuạg, 'os hanua ta noh se niu. But terạnit 'e 'i sandalwood. Aier, nga foka ia. Hao sandalwood ti'u tiriri tai. Sandalwood 'e Rotuma ni ti la ka la fakse sa hao. Aier. Anti. 'E ka 'e survey se rogrog ne sandalwood terạnit 'e 'i. Rotuma hanua mea'mea'. Ma tapen se hanua ti'ti' ne hao sandalwood. Famori hao. Ma tē ma famori ne noh se la pō lo lu to io na feriti arupi. Io ne hao mo, hao mo sandalwood. Ka pa ia tög'ạk ma ia tare li. Terạnit 'e 'i 'is ne hao sandalwood kat 'inea ra ne la ela. Aier. Pō la tög'ạk ne 'igka'. Ne nōnō ma tög'ạk se ka price ta drop. 'Ī. Pō 'e av het lu ma fäeag'ạk sandalwood 'e Rotuma. Ti ti le' fā het garue 'e ofes ne Prime Minister. Fā ta 'ea 'e Chinese market, Asian market, mita het 'e sandalwood ma'at, äf folaghul. Fara i? Ma 'e reko tē'is fā ta 'ea, fakse ha ne ne ki famori la hao sandalwood. Mut 'ại atakoa la hao sandalwood. Ma terạnit 'e 'i, 'e survey ve, sandalwood 'e Rotuma, kampani kal te rau la lu, pō la lu mi garo ko epsi. Mea'mea' sir. 'I la mut, nōnō ka sandalwood 'e Rotuma la mut, ma fạu ta ka lu ko epsi. Ka ma ka dis, pō la nōnō ka dis ti ma'at. Ka 'on fuạg ka kampani kal te rau la, la kip ka 'i la mut mut. Tē ne hol 'is la mut ka la pō 'e ma sa. Aier. Supply ta. Oh, i ka la 'atmot ta mea'mea' sir. Aier. Famori ne tög'ạk 'or sandalwood 'e terạnit 'e 'i tare ni le. Ka price ta ka thore pạu. Ka tore pau 'i. Ma 'is pata to 'is Fiti. Ka 'is ma vaka 'is sir mea'mea'. 'Is pa se kor he, ma se economic development ia. 'Is täe lelei mo ma tē ne mo 'is. Te'is täe ma 'inea bill rua ne matanitū ta propose fau ta se ma fau ta. Te'is 'otou a'häe het rēko 'os rere ne pear 'e Rotuma täe la jen, täe la 'is la nōnō ma se te'is täe la pō la rē la improve. 'E 'os pear 'e Rotuma lelei la 'is la tē ma 'on, te' ne 'es tē ma 'on furi, la 'is la sasa, 'is se jenjen. 'Is kat 'inea ne fäeag te'is ta 'e 'os hanue ta Rotuma. 'Is nā 'os pear se sau hạn ta. Ma hoi puro kiog ta. Kat ọf ra, kat mut ra. Ma aier 'is hat ma se Fiti. Ma 'is tiag se ma Fiti, rēko 'is 'el se Fiti. Ka te'is kop la 'is famör Rotuma se aire'ạk la 'i la jen foh ta. Ka 'os foh ta, 'es tē ma fu 'e av ta ma mata'. Mata' ma 'os, 'is ma 'os hanua ma 'os. Ma 'os hanua. Ma te' hün se terạn 'i, 'os pear kat tög'ạk ra. Aier, 'i. Ka nōnō ka la säe la 'os pear tög'ạk, ma famör 'e terạn 'i ka ma tög'ạk ma pear. Famör Rotuma la tok 'es pear. 'I, aier. Ma 'i la fakse famör ne hanua. Ia kop la noh rent se ta fā tū. Famör Rotuma. Ma te' ta, te' ne 'es tē ma fu 'e av ta, fo 'e av ta. Rotuma la fa intio fo, 'is täe la noh 'e tei? Aire. Ma 'os pear la tög'ạk. Ma 'os pear la hatat ma se pear ne kạinag. Pear ne kạinaga, 'i. Ma 'e fā ne hạni, ke 'is ni'ni' se pear. Pō la väe hap rua me. Pō la väe hap rua. 'E pō la hat se hanhap ne fā ta ke. Fo pear ne 'omus ö' fā ta ma pear ne 'omus ö' hön ta. Ka 'is mercy. Hạimata'uag ma. Hạimata'uag ta. Ma le' ne pear ta fā' se. La ia täe la fakse ne ia io se. Ka la pear noh se pear ne kạinag. Ka 'e terạn 'i tokan ne le'et 'e pear ne 'on tore. Aier, 'i. Ka 'e av ta la pō la ia pear ne 'on tore pō 'e ia täe tög se pear ta, hạitögiag fakhanua ne rē 'e av ta, te'is te' iris hạinā, hạijeni. Ka gat ne le'. Ma av ta ne le' 'es telā'a, ma 'es ma'ma' pear. Ia hulen nā la pear ne kạinag. Pear ne kạinaga, 'i. Aier. Ma lelei la 'os pear, 'os foh ta la 'is se jenjen. Pō la jen ma la raksa' se 'is. Aier. So ia hete hün se praktik ta 'e Rotuma. Fau his ne vah se rak ta ma 'on library ma computer lab het ma hele' ne Form 7 ta 'e te'. Te'is 'otou a'häe rēko improve ta. 'E ana fakse rako ma ia lelei. Ka lä'riri' la pō la rak ma a'hoi Form 7 ta ma nō ma leum se university. Se university. 'On fuag ia kat leum ra la rako 'e secondary. Ta tē ma tē ne rē a'lelei rak ta. Ma ia leum ka ia tini la university la rako ki. Pō ta tukan het ia rē ma vah. Pō la rako computers ma tē. Form 7. Pō 'e te'. Fari. Tē ma tē ne gou la rē a'lelei rak ta. Ma ke pō ia la leum 'e Form 3 ta, ma ia la 'es expense ta 'e 'on ia la rē 'e av ta se av ia la Form 7. Aire. Rotuma kat 'es expense. Pō la noh ma 'e ta 'e hele'. Rotuma hut me pas ta ne motokā ta se rako. Ma matanitū ta täe togia pas pia. 'I, ka kati ara ia mantil la. Ka la av ta noh'ag, ka la av. Ma 'e leum ma se university. Pau Form 7 ta. Ke vahi, pō la garue. Ma gou rē 'e av ne rak ta la ma 'on Form 7 ta. Ma 'e rē vocational school het. Hạiasoag, 'on fuag le'et ne filo' kat lelei 'e hanhap ne academic. Aier. Hanhap ne vocation. Ma foka ia vocation program ta kamat se tē hilag pau. Fuag tē rua. 'E lä'riri' 'on rak ia ạf ke se skills. Ta skill het. Darwin se tima oi ia kal. Ka lä'riri'. Fari. Te'is 'otou a'häe rēko nōnō ka la 'es 'e ta boarding school 'e Rotuma High School ta, te' ka a'häe la pō la hạiasoag se rei fag uta menu ne la leum se rako ne rak ta mea'mea' sir la rē ta boarding school het. A'häe te' fakse boarding school ka 'e Rotuma hanua ne kal nā. Kal nā rē. Pō 'e 'is hanua mea'mea' ma. Mea'mea'. 'E la hut me motokā ta ma la collect av het se asoha, 'inea av het ne rouas ka hö' 'e collect rē. Ne ma nōnō ka la rē boarding school, ma rē täe la la' la noh rī la pat ra. Ka ka sigu ma ia ka mea'mea' sir. Lä'riri' la pō la mamaf a'la' se rako, kal fep ra. Pe ma fu se ranu ma lä'riri' noh ma rū 'utu ne tē ne. Weekend ma iris a koisog sa rū. Ka boarding school 'e Rotuma kat mea'mea' sir la pō la fū'ạk ta. Se 'otou a'häe ma nō need tē. Tē sok het ne a'häe la pō la a'sok la hạiasoag se rak 'e Rotuma ia la ut'ạkia rak 'on lä'riri' se mua 'e Rotuma. Hanhap ne famör rako ne. 'E terạn 'i famör rak ne tē la' se Rotuma. Kạinag ta mea'mea' 'e 'i. 'E tē nā famör Fiti la' 'i. Famör 'itia, famör rak. Ma 'e hanhap het ia lelei pō 'e famör tū. Ma famör kop la fäeag fifis. Ma te' 'e Rotuma 'is 'e av 'i 'inea 'os fäeag fifis ta 'af'af, 'os le' 'i ne rē masrạg. Iris kop la fäeag mạl sir, ka 'es kạinag av ne pō la kaha'. Aier, 'i. Ma av ne fā rak tū ta leum, ma le' ta kop la fäeag fifis. Kop pau la fäeag fifis. Pō 'e ia 'inea la fäeag Rotuma. Ma ia kop la fäeag fifis ma tē ma tē 'on rē a'lelei famör tū nā se Rotuma. La a'lelei fäeag fifis. Ut'ạk fäeag fifis. Pō 'e rē 'inea la fā'. Fäeag ta 'af'af. Ma 'au te no ka fara rak Rotuam te no. 'Au te rak. Ana 'e suma le ta su 'e Rotuam. Si. Ne, ko le te 'inea la pō la 'inea tinio 'e. Ma ia la pō la su 'e Rotuam sio. Ka taf pau. Su ek tē ta lelei. Kala. Pō 'e 'au ne su 'e Rotuam sio. Ma 'io 'inea la pō, taf pau. Ka ia la fäeag fifis sio ma la taf. Ma famör tū lo. Ma 'io tene reki ko pō la rak. Fäeag fifis ta ko. Wow, ne le holim se Form 7 palim se wis. Aier pau. Ka 'is fäeag Rotuam. Ma no ka 'io kal pō fäeag fifis ta. O ma la ko. 'Io, ko fifis ta. Ma ngore ti he cheni tū. 'E irna famör tū la rak ti pat muta ati se high school ta. Ma räe fäeag fifis ta la. Kamat la ut la. Räe Rotuam ne fupi tū, fäeag fifis ta lelei. 'Io fup sama ka fäeag fifis. O 'io ko la fäeag fifis. 'Au ne la si si. Aier pau. Tes ta 'äe a'häe rēko the present administration 'e Rotuma, fak se 'os Island Council ta ma office DO ta. Tes ta 'äe a'häe la pō la haiasoag la utak 'e semua rē puer ne hanua ma 'e te Rotuma. Mea se rē puer ne hanua, rē puer fak hanua, 'os gagaj 'es itu' ta ne. Mostok. Iris ta 'on 'ora rē puer fak hanua. Tē ne mou se hanua. Ka tē ne mou se matanitū ma le dis DO ta represent ne. Ia ta fak se matanitū te te. Ma 'e rē puer 'e tē ne matanitū ma rusi DO matanitū te. Matanitū ta. Ai tē ne hanua ma 'is la rupa se as ngati hanua. Pue famör ne leum ma DO Rotuam yang famör Rotuam. Ma sanga iris kal 'inea. Kal 'inea ra. Ka ti di skola ma tola sanga se mau. Wa foi, rui rui de kota vesi matanitū ta utak ve council ta ma nave DO ta la sap karau se Island Council ta. Te'is ta 'eri ko tē ne matanitū di terạn 'i ta tē ne resi kami. Di utok ko tonen ngas. Aier pau. Ka iris, iris ta puer. Iris ta puer. Ko mai puer fak politiki ma ne ekonomi tē ta lelei, hana fak hanua. Hana fak hanua. Ko mi la. Ko ena sanga ko pla chena anga mati. 'E fak stine. Sanga la pō la mau ti ta. Aier. 'E Rotuam ali 'e rēko gagaj 'es itu' ta. Ma sanga fak hanua sa saplo. Ka 'au ne la tua koki la fai stu ta la nōnō ka puer ta leum ki te. Ma famör ta la toko na fai. Aier. Pue jalan la as fai stu, ma haiasoag toko di 'es puer. Aier pau. Ma kan isaur la 'is chief ma toko na pō la haiasoag se famör. Ai si ta. Puer fak fifis te'is ta la sur. Aier pau. Ma 'io kat lelei ra ti ta. Lelei la 'es puer fak hanua la nōnō mas. Tira, do you think is it possible in the future for Rotuma to be independent? Oh, si mu mai, 'io kat. Kali saur. We too small to be independent. Too small to be independent. Plus, there's a lot of Rotumans already here. Ila ta oka, pas Tuvalu became independent. Tuvalu got the aid from Britain. Yeah. Ka 'is, we are next to Fiji, ne? Ma 'is a part of Fiji. Ma how ne 'is la fek la independent? Rotuam rau rau de noh 'e Fiti 'e terạn te'. Ko Rotuam de no ko la ho'i se Rotuam, no? Rotuam la hoi. Ka ti ta, it's a big question, eh? It's been a long term. Yeah, it's a long term. Ka ti na la 'is ayo ko la we become independent. 'Is mea'mea' sirien. Aier pau. Unless hanua fak se Australia pa tiak 'is. Tiak. La mau sio. Oh, yeah. Ma ia ta la mata'ua 'is. Fak se Tuvalu ne ron ron ne rē, ne? Ka iri ko is mu ko is video ma. Ka 'is au le 'is independent. Okay, faiåk ma lelei, taman tin interview ta. Faiåksia. Faiåksia.